Criança. Rü ngẽxguma rü pexü̃ chorü moxẽgü rü numague pitaixãcü. Wena pexü̃ chorü moxẽ. Numague ñuxre visitaxü̃gü. Pitüxca̱xcü. Wenacü norü guxü̃ pexü̃ chorü moxẽ. Ñuxre visitaxü̃gü. Rü ngẽxguma naxĩ, rü nipe, rü nibuxü̃mu. Rü ngẽxgumarüca̱x pexü̃ chorü moxẽ wenacü rü totücumüwa nanguxü̃ca̱x rü torü apresentagüca̱x rü buxü̃güca̱x rü primeira vezca̱x nua pepena torü apresentagü torü nacümagüca̱x rü ngẽxgumarüca̱x pa nuama nixĩ i buxü̃güxü̃ nangẽxmaãcü nuama nixĩ i chigüxü̃ rü ngẽxgumarü ta pa nuama nixĩ i tachigüxü̃ nuama i chigüxü̃ca̱x. Rü papichoca̱x buxü̃güca̱x. Rü taxre tawegüca̱x nangẽxmaãcü nuagü tiyexi totücumaãcüca̱x, taxre coreografia tawegütaca̱x. Rü maĩchuca̱x ngẽma nüxü̃ chixu. Canecü poracü ñaã, na canecü poracü wena ñaã. Chorü paxeterü nuã naxũ, nuxma ta ñaãwa rü tocumaãcü taxẽ erü toma rü tauma cua̱xgüxe tixĩ, bai ta wiputügüxe cua̱xgüxe tixĩ, moxẽchi ngẽxca ta, nuxma ta nagu nawiyaegü, ngẽma nuxcüma bai a nixĩ tiguchiga, arü wüxi ta nüxü̃ nixĩ ngẽma chorü buxü̃gü oito pessoa nagu. Numagüxe cüna pa Vendavalwa, tórü cüna Vendavalwa ne taxĩ cüna, tórü mirixü̃gümare cüna tixĩgü tabue. Ñuxãtanü pedau cüna i buxü̃gü namuchire cüna notürü, nawa i cua̱xma norü coragem rü nataxu cüna rü nigúetanü rü nügümaã nanuẽ i nümaxü̃ cüna. Ñuxãtanü pedau nixĩ ñuxãcü i yexerawa cüna tórü tema rü dança cultural, dança da vassoura ñaxü̃ cüna. Ñuxãtanü pedau nixĩ ñuxãcü tapaxetagüxü̃, toiga taxü̃ cüna tixü̃, toiga taxü̃ tinguxü̃ cüna. Ñuxãcü na, ñuxãtanü pedau i ñuxre i buxü̃gü, paxcüna nuã pebuxü̃ pa buxü̃gü. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü tuna canixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Ñaa nixĩ chorü tawachigü rü wüxiru nixĩ. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Bi, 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 i tawachigü. Ñaa nixĩ cüna i buxü̃gü cüna i wexra cüma na wegu i wexra cüna erü tau ñuxre ensaiogü nixĩ cüna noxretani nixüchigümare nixĩ. Ñaa cüna rü marü rü ñaa tümaca̱x tacamegü i comunidade Vendaval. Ñaa salva de palmas.